Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд төрлҗәхнь Наджин Светлана. Мана хотл балһснд Героймудын аллей ясгдҗана. Эн һазр балһснд сән таал тогталһна зураһар бәәрн болн балһсна эргндк келн улсин төсвәр кегдҗәнә. Давсн җил негдсн федеральн платформд дууһан өгсн ашар капитальн ясвр энд кегдх болсмн. Аллейд плиткин девскр, герл болн Басан Бадьминович Городовиковин көшән өөрк чолун ясгдхмн. Өдгә цагт эн объектд цуцлврин көдлмш давулгдв. 9-гч микрорайонд кесг цагтан тосхгдҗ эдлврт эс орсн герин тосхлт оньдинд бүрткллһнә ведомствин оньгт бәәнә. Хотл балһсна прокурор Илья Новиков заказчикин, подрядн организацин болн тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерствин элчнрлә объект одв. Эдн тосхлт-монтажн көдлмшин йовудын, кергтә материал болн оборудовань бәәхин, проектн-сметн документацин, эдлврт орх кемҗәнә сурврмуд босхв. Тосхлт одсн керг-үүлдврин ашар балһсна прокурор подрядчикт, заказчикт объектин тосхлтын кемҗә цаглань күцәх неквр дәкәд нег тәвв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Баһ агробизнес болн энүнә инвестиц делгрүлхин төлә Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министерств җил болһн көдлмшән эклҗәх фермермүдт грантын дөң күргнә. Давҗах җил эн халхар хайгар күргҗәх дөң 36 сай арслң мөңгн үлү болв. Дәкәд болхла грант авсн улс тогтасн таал күцәҗәхиг министерств оньдин бас шалһна. Иим шалһлтын ашар хойр көдлмшән эклҗәх фермермүд төсв күцәх цаг болн дәкәд хойр грант авсн улс мөңгиг чик эс олзлсн йовдлмуд илдкгдв. Цуг олҗ авсн эндүһәр министерств көдлмш давулҗана. 77 һар эрүл-менд батрулһна учрежденьс хальмг сурһульчнриг тосхдан белн болв. Мана таңһчд бичкдүдин зуна амрлһна кампань эклҗәнә. Иим нег өдрәр көдлдг учреждень негнь Давид Кугультиновин нертә 17-гч тойгта дундын школ болҗана. Энд амрх сурһульчнрт ямаран таал тогтагдсна тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Хотл балһсна өдрәр амрдг лагерьмүд көдлҗәнә. Эдн дунд Давид Кугультиновин нертә 17-гч тойгта дундын школ йовна. Зуна амрлһнд ода 1-гч классас авн 10-гч класст сурчах сурһульчнр бәәнә. Эднә негнь Данзан Джунгуров. Школын җирһлд шунмһаһар орлцдг көвүнә келсәр дурта отрядын тоод эн урднь чигн бас орҗ йовсмн. Энд амрхд сурһульчнрт цуг таал бәәнә. Школын эргндк болн спортын площадк белн. Онц оньг әәмшг уга бәәдлд тусхагдҗана. Лагерин көдлмшин зурад спортын керг-үүлдврмүд, ширән наад, олн зүсн кружокмуд, лекц, мастер-классмуд орна. Цуг эн тоот соньн болн туста кевәр амрлһна цаг давулхин төлә көдлҗәнә. Учрежденьд үүдәлтин, сойлын керг-үүлдврмүд давулгдна. Сурһульчнр Пальмовин нертә музейд экскурсьт одв. Сарин эргцд 100 һар бичкдүд цаган тустаһар давулхмн. Кесг эк-эцкнр зуна амрлһна цагт эврә үрдүдән цаг давулдг арһ уга болҗана. Тиигәд лагерь иим бәәдлд икәр керглгднә. Эн җил һол оньгт цергә-төрскнч сурһмҗин көдлмш йовна. Энүнә төлә багшнр шишлң белдвр кеҗ, зөрмг баатрлгин кичәлмүд давулна. Сән амрлһна тоод чик шимтә хот-хол бас ик чинртә. Өрүн үсн зүүтә, үдлә шиңгн болн шимтә хот, тәрә темснәс кесн салат, компот болн зер-земш бичкдүд эдлнә. Лагерьт давулсн өдр болһн эврә онц өвәрцтә. Өдгә цагт өдрәр амрдг 15 лагерьмүдт 2550 Элстин бичкдүд цаган давулгдҗана. Таңһчин лагерьмүдт мөчн сарин 30 күртл 7000 шаху бичкдүд амрхмн. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Ода талдан төрмүдин тускар. Цуг орн-нутгар 2022-гч җилин оютнриг орулҗ авх кампань эклв. Хальмг ик сурһульд бакалавриатин, специалитетин, магистратурин, аспирантурин болн ординатурин зураһар эрлһс орулҗ авлһна керг эклв. Документиг очн, поштар, ик сурһулин сайтар болн «Ик сурһульд онлайн ордг» сервис олзлҗ өгч болҗана. Эн җил Әрәсән номин болн ик сурһулин министерств Хальмг ик сурһульд 1239 шаңһа мөңгәр сурх орм сурһулин цуг девсңгәр болн сурһулин янзар йилһҗ өгв гиҗ ик сурһулин ректор Бадм Салаев келҗ өгв. Эндр өдр, да, эн июнь сарин 20-лә цуг университетин талвң деер кевтәдән приемн комиссия кегдсн бәәнә. Тедү дүңгә мана Хальмг ик сурһульд. Эн җилин туршарт мадн ода сурһулин җилд орулҗ авхар 1239 көвүд күүкд шаңһа мөңгәр гинә, да, федеральн бюджетәс тегәд өгәд, көвүд күүкдиг орулҗ авх тиим санан бәәнә. Өмнән тиим зура мадн өмнән тәвсн бәәнәвидн. Зуг бачм ода, цаг баһ, юңгад гихлә мадн ода эн июнь сарин 20-лә, эндрәс авн эн приемн комиссиян экләд көдлҗәнәвидн. Зуг июль сарин 25 күртл күн эврәннь седклән, көвүд күүкд эврәннь седклән медүләд цаасан орулх тиим цаг бәәнә. Цаг бачм гихлә мел чик болх, юңгад гихлә цаг идүгм шулуһар-шулуһар давв гиҗ одна. Тегәд шо көдлхин төләд, сурвртнь хәрү өгхин төләд, эк-эцктнь, көвүд күүкдин төләд тегәд кеҗәх керг-үүлдврмүд олн. Тедн дунд болхла ода хәрүгинь яахин төләд тер портал Госуслугид тенд хәрү бадн шулуһар өгх санан бадн бәәнәвидн. Түрүн болҗ ик сурһуль тосхлт бакалавриатин янзар очн-заочн сурһулин болн хот-хоолын әәмшг уга бәәдлин, махна эдл-уушин производственн технолог, селәнә эдл-ахуна малын тосхсн тохм хадһлҗ ясрулһна хойр магистрин зураһар оютнриг сурһульд авхмн. Эн кампания нег өөдән чинртә кем гиҗ эк-эцкнринь шишлң цергә операцд орлцҗ йовх улсин үрдүд сурһульд авх салу 74 орм бәәхиг темдглх кергтә. Җил ирвәс мана университет бас цааранднь чигн делгрәд, өмнән чигн шин зура тәвҗәнә. Тегәд эн җилин туршарт, ода эн җиллә гихлә, мадн онц или салу гиҗ келнәвидн, 10 халхар гихлә, ода направление гиҗ келнәвидн, тер халхар тиим бачм белдхин төләд тиим онц программ сексн бәәнәвидн. Тегәд ирцхәтн, цаасан орулцхатн гиҗ таднд дуудвр келҗәнәвидн. Хальмг Таңһчд мөчн сарин 23-ла цуг Әрәсән «Работа в России. Время возможностей» федеральн девсң эклхмн. Хальмгин социальн делгрлтин болн көдлмшәр тетклһнә министрин дарук Ольга Маминован келсәр, керг-үүлдврт таңһчин экономикин көдлмш өгдг һол отрасльмудын, селәнә болн хаалһин эдл-ахусин, тосхлтын, ЖКХ-н, эрүл-менд болн эрдм-сурһулин халхар бәәх көдлмшин сул ормсла таньлдҗ болхмн. Эндр өдр региона 30 һар көдлмш өгдг орлцачнр 150 вакансин тускар зарлв. 40 шаху һардачнр көдлмшин бачм төрмүдәр онлайн дахцлһнд орлцхмн. Керг-үүлдврмүд хойр талвңд: региона олна дөңгин штабд, «Мини-бизнес» судлңгин бәәрнд болн таңһчин цуг райодар давхмн. Ода мана сүл зәңг. Элстин түүмрчнр хотл балһсна тал дунд үзүлҗ сурһуль давулв. Тоолврар, ахр кемд электросумһг эвдрсн учрар герин хойрдгч давхрт түүмр эклв. Бәәсн әмтиг ахр кемд һарһсн хөөн герт һурвн күн үлдсн болв. Эн тогтсн бәәдлд түүмрчнр ямаран нег диг-даратаһар көдлмш кехиг, әмтиг харсҗ авх арһс болн подразделеньсин белдвр шалһв. Цуг харш күргсн бәәдл ахр кемд чиклгдв. Күндтә телехәләгчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.